Nvmchvng rìé, dèaq gø Gvray Vsvng mòngkà tiqyv̀ng taqlv́m waí cúnshì we Gvray Vsvng mòngkà kàrì nøngmaq gǿrv̀m mvcø̀n vrv̀m vdòng taq tiqni mvdv̀m tiqni vbùm vnv́ng nø mòngkà vdá we Gvray nøt cíngsháò we vsvng rì laqí lú ngì wvng nø gvzà lǿmshø̀nge. Galati lèga bìtut 18 ciq rø̄lv́m íe. Ngà namaq nvng a lì ke wa mø̀í dø namaq nø kadvgvp ínìgø shvla we bv̀nlì dvpvt wedø nøt èlø̀mnøng nìnø shvlae. Galati rì nø dvzv́r Polo mv́rdv̀ng taq gvzá shóngshì nø nøt lø̀m vsvng rì dø wáshìe. Iwe angmaqí shá gø mvsháò we màshá vsvng dvgá vsvng shvmán shúrì dì ráì nìnø yúldv̀ng wa rá angmaq kà tá weí angmaq nø Polo nvng vsa rá mì vsvng yarì nøt nø nøt mvdøng we vsvng tiqpv̀n í dárì walv́m dø íe. Vrá angmaq svng a lò we nø namaq nø shvla dang taq wedø nàshònøng nø vsvng í gø dvshvnglv́m vl kvt nø shvla we íe a lòe. Galati rì nø kv́mnøt mvdøng mvngvng vsvng rì nøt mvdøng vsvng angmaq nøt nø bv̀lcì dø í we vsvng nv̀mbø̀ng wara kvt vrv̀m dvcē rò we kàsø̀ng padø íá mì yalòng rvtnø nø dvzv́r Polo tv́ngshaq nøt mvshø̀m we dvyórshì we tiqpv̀n í yà ngí. Bìtut 19 ciq taq nø ngàcè rìé, namaq nø Kristu mø̀rshv̀m mènàmvtnøng dv́ngte ngàí namaq dvpvt puqnøn zá yv̀ng tø̄nāìe. Dvzv́r Poloí Galati rì svng ngàcè rìé a lòe. Angmaq nø shvmàn vsvng rì mèpvng zv̀ná mì nìgø angmaq svng gvzá Poloí shòng yà ngà tø̄dø todø wv́ngshìlv́m gvzà mvrøt yà ngà. Pàrvt wani angmaq svng nø dvzv́r Poloí dvbùshv̀ngkàí tiqkvt shøq bǿà rì í rvtnø íe. Iwe angmaq nø shìni mvtǿng pvlàcè dang taq cv̀mrécè padø wa íe. Wervtnø a lò we nø Kristu nø namaq vdòng taq màshvléshì long dv́ngte namaq svng gv̀llv́m dvpvt ngàí vrá tiqkvt puqnøn zá yv̀ng tø̄nāìe a lòe. Galati rì angmaq nø Yesu Kristu svng kv́m nø angkàng wáshì dvzv́r bǿà we kèní shv́lposhì nø dvgá tiqkǿ svng dvzømlv́m vshuq wáshìá mì. Angmaq nø Kristu nvng vrúm vsar vsvng íá mì. Inìgø dvzv́r Poloí yadø dvsha nò we kà svng tàyv́ng kèní todø vwv́ngshì ra nø Kristuí øp we Kristuò vsvng mvdø̀ng tiq gǿ vpolv́m lòng svng vtv́ngshaq mvrøt yà ngà. Yalòng nø Kristu rvcv́ngcè gǿrv̀m shvbóngshìlv́m dv̀rtóng hang dø dvzv́r Poloí shø̀ nò we íe. Nøngmaq Kristu rvcv́ngcè gǿrv̀mí rí rà we mv̀rshv̀m mvdø̀ng nø Kristu vl lòng Kristu taq zvng we nøt Kristuò nøt laqyà welòng nøngmaq mv̀rshv̀m taq nøngmaq nøt taq cúnshìlv́m lòng íe. Nøngmaq nø Gvray kaq ká mì we rvcv́ngcè tiq gǿò lvpat taq Kristu nvng vbóng vrá we tiq gǿí lòng høq pvlàcè dang taq vpo mv̄nshì rà we yalòng nø nøngmaq rvcv́ngcè gǿrv̀mò mv̀ngga íe wa lòng dvshat we kà gø íe. 20 ciq taq wa we nø ngà nø namaq nvng tiqdø akvt v́l lú nò nø ngà kàshaq gø língshø̀ng nø namaq dvpvt nøtna vdu nìgø téwa shvla we íwe akvt ngàí namaq dang shvrang mvràl bǿngà. Dvzv́r Polo nø Galati vsvng rì nvng vtv́ngshaq vhøm mvyǿ nìgø vhøm mvlun yà ngò. Angmaq svng nø lèga kèní wa vhøm nø shvngøt yà ngà. Ang shø̀n we kà nv̀mlat nø angmaq svng dvrøq we kà kàzaq kàí mvme shø̀n bǿà. Angmaq svng nø ang dál dvrø rìé wa nø angmaq svng gø vl bǿà. Iwe mèpvng nø kàpøq kànìmcèí tv́ngshì nø angmaq svng li nò nø shvngøt nòe. Dèí nøngmaq pvlàcè dang taq shø̀lshú wáshàì we nøngmaq kagǿ gø dvzv́r Polo kèní cv̄nshì ràìe. Ngvn dugú svng nø ngvn ràe. Kàzaq shǿn du yv́ng nø kàzaq shǿn ràe. Kànìmcèí gø shǿn du yv́ng shø̀n nø dèí shølì we shvngøt nì we rvcv́ngcèrì Gvray dang taq télv́m vhang lúnlv́m nøngmaq dvzaqshì ràe wa we cv̄nshìlv́m tiq lòng íe. Vrá bìtut 21 ciq kèní 27 ciq taq nø kà shvbóng tiq lòng zø̀mò nø shvngøtlv́m dá nò we yv́ng lúnshìe. Pàrvt wani dvrá lòng nø mvdø̀ng íe wa yùmò rì angmaq kà tá bǿì rvtnø dvrá nvng kv́mnøt tvrà kadø màbóng wa lòng pǿnàlv́m wàòe. Yayv́ng vshø̀ nò we taq Abraham nø angcè vní pè vdá yà ngì, tiq pè nø vshuqmè angcè íe. Wepè bø̀ng nø Ishmael í yà ngì. Yapè svng nø shagóng dang cà nò nø gv̀l yà ngà wae. Lvjø̄m nø Sara nø vdǿm í rvtnø angní vrashì nø Abraham nø vshuqmè Hagar nvng vshuqshìlv́m dvduò nø gv̀l yà ngà pè í rvtnø a lò we íe. Ang nø vshuqmè angcè í rvtnø vshuq í dv̀ng wae. Vrá tiq pè nø pèjøngmè Sara angcè Isak íe. Yapè nø Gvray dv́nkà vl dø vhø̄m nø gv̀l daq pè íe. Pèjøngmè Sara angcè Isak nø angpè zaqshøp vpvt vpǿ we angcè latcun yà ngà. Dvrá dang svng shaqkv́mshìrì nø vshuqmè Hagar nvng angcè pè Ishmael nvng vbónge wa nø pǿn shvngø nò we íe. Vshuqmè nø vshuq í dv̀ng wae, mvtv́nkà lv̀ngpv̄ng v̄le. Kristu svng kv́m we kv́mnøt tvrà cv̀n vsvng rì nø pèjøngmè Sara nvng zaqshøp vpvtlv́m pè angcè Isak nvng vbónge wa pǿ nòe. Angmaq nø Gvray angcè jǿngkap í nø shvlángshaq pèjøng vmíng vkv́ng vdá rì íe wa shvbú ngò nø angmaq svng pǿn a yà ngà. Cv̀mré mègà lò we vdǿmè, nàhaqshì nø dèbù, puqnøn záyv̀ng mènà hǿm dá ròmè, dèbù, kadø íe wani ang chø̀m pè vdámè mvdv̀mø nø dvjámshaqmè angcè nø té luqe wa ru yà ngà. Sara nø vdǿmè í rvtnø cv̀mré mvgà lòmè, dvjámshaqmè wa nø shvyǿm we vhǿm yà ngà nìgø, dv́nkà vl dø cv̀mré tiq pè vdá dèí kvt vtv́ngshaq dvbù yà ngì. Yalòng dø kv́mnøt tvrà cv̀n vsvng rì nø Kristu vdòng taq nøt shø̀mlv́m vl we, dvbùlv́m vl we, ìshøt ìgv̀n gønshaq nvng cing we ìshøt pvtlv́m í longe wa dang shvbú ngò nø shvngøt we íe. Dèaq mòngkà gø yadv́ng tiq taq lànglv́m íe. Mòngkà tá lúnnøng we vnvm vshvngrì shvngbe svng mòngkà ìshøt téwa leqshì mánà daqì shvngbe svng pà mvrà.